Mii dash i'iw waa-ni-dazhindamaan i'iw, gikinoo'amaaged gechi-aya'aawid awiya. Ishke i'iw, mii go gaabige imaa ani-mikwendamaan i'iw gaa-izhiwebiziyaan niin gii-kwiiwizensiwiyaan. Ishke mii iwidi go Aazhoomog gete-niimi'idiiwigamig gii-ayaamagak, mii iwidi endazhi-niimi'iding, aabajichigaazod a'aw manidoo-dewe'igan, mii go iwidi gii-paa-wiijiiwagwaa ingiw ingitiziimag. Ishke dash a'aw mindimooyenh imaa gii-ayaa. Gaawiin igo ingikenimaasiin weweni. Indigo Nikoyoo, Nikoyoo mindimooyenyiban gii-izhinikaazo. Ishke dash a'aw mii apane imaa gii-o-wiidabimag a'aw mindimooyenh, niwenda-zaagi'aa. Aano go gaawiin ingaagiigidosiimin aapiji, mii go imaa gii-ni-wiidabimag. Ishke dash i'iw gaa-ni-moozhitooyaan, nimoozhitoon ezhi-mino-bimaadizid a'aw mindimooyenh imaa sa go biinjina ezhi-ayaad. Geget i'iw weweni gii-izhi-ayaa, mii dash i'iw gaa-wiikobinigoyaan apane gii-naazikawag a'aw mindimooyenyiban. Geget i'iw gii-wenda-onaajiwan imaa biinjina gaa-ayaang a'aw mindimooyenyiban, mii dash imaa apane gaa-onji-naazikawag. Maagizhaa ingii- moozhitoonaadog i'iw gii-aya'aansiwiyaan. Ishke dash mii a'aw mindimooyenyiban geget nebowa ingikinoo'amaag imaa eni-naadamaagoyaan. Ishke dash imaa mii go eni-dazhindamaan i'iw isa da-ni-wiikwajitood i'iw akeyaa da-ni-izhi-inaadizid a'aw Anishinaabe. Ishke dash nebowa gii-pi-waawaabandaanaawaa gegoo ingiw gechi-aya'aawijig, mii i'iw ge-onji-bizindawindwaaban. Ishke gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan i'iw isa, weweni wii-bizindawaakan ingiw gechi-aya'aawijig. Gaawiin gaye gidaa-wanishkwemaasiig imaa megwaa ani-gaagiigidowaad. Weweni go da-ni-bizindaman, wenjida gemaa naniibikimigooyan, weweni, gego gegoo ikidoken imaa. Da-weweni go ani-izhi-odaapinaman apane imaa egooyan, ingii-igoo. Mii dash i'iw gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan. Ishke dash i'iw gaye niin nawaj igo ani-gichi-aya'aawiyaan, ishke imaa ani-gikinoo'amaageyaan, ishke go i'iw wenji-gikendamaan i'iw. Nibizindaan weweni gaa-izhi-gikinoo'amaagooyaan gii-aya'aansiwiyaan, naa go gaye ingii-kanawaabamaag ingiw akiwenziiyibaneg, mindimooyenyibaneg, Anishinaabeg gaa-izhichigewaad imaa maamanidookewaad. Mii dash imaa aazhita noongom ani-gikinoo'amaageyaan, sa go naa gii-pizindamaan weweni, gii-kanawaabandamaan i'iw eni-izhichiged a'aw Anishinaabe, mii eta go wenji-gikendamaan i'iw noongom. Eta go imaa minik eni-izhi-gaagiigidoyaan, naa go gaye da-ni-apiitenimindwaa ingiw gechi-aya'aawijig igo, bizindawindwaa weweni ani-waawiindamaagewaad gegoo. Mii imaa ge-onjikaamagadinig isa ani-naadamaagoowizid awiya. Mii go i'iw.